Mayni jilata purt'aniraki khaysa provincia Loayza, municipio de Sapahaqui, uksa tuqitpacha jilata Sabino, arunt'asiñanas kay p'ukipan, kunjam amtawinakampis purt'anta, jumankiw jilata. Mä aski p'ukipan kullaka Juana, ukhamaraki aka taqpacha radion, radio San Gabriel irnaqt'irinakaru taqpachaniru arunt purt'apxaraksma kullaka, ¿no? Aka nanakaru ukhama espacio ukhama mayt'apxista ukat nanaka nayaxa partitxa wal yuspagart'apxsma, kullaka Juana. Ukhamaraki arunta purt'ayarakta phisqa sección de la provincia Loayza, Sapahaqui, Luribay, Yaco, Malla, Cairoma, uksanakaru, como autoridades sindicales y políticas, ¿no? Alcaldes, concejales, ukanakaru kullaka, porque ukhama jiwasa, ukhama aymar purax uñt'asitarakiw ukhama provincia kullaka, ¿no? Entonces, yaqhipanakasti janirak, yaqhip lugaran trabajasipxarak, alcaldenaka suma, ya, trabajt'asip, yaqhip chiqan janirak, ukhamakiraki. Kullaka, ukhama mä arunakampi purt'anwayt kullaka Juana. Waliki jilata Sabino, y hasta masti kunsa amuyt'askta, chhijllawinakasa ñaw jak'acht'asiniraki, ukatakixa kunjamsa amuyt'askta jilata. Bueno, na partitxa, bueno, mä k'ita, aka pachanakanxa últimas elecciones, ichaqa jak'achanki, machaqa irpir chhijllasiñan satachixay, entonces, ichaqa janjamakiw natakixa, sum yaparjama amuyt'apkiti, ¿no? Kawkirinakatixa mantañ munapkixa, ukanakaxa, kullaka Juana, ¿no? Entonces, no sé si kunapinixa utjarakchi jiwas taypina, ¿no? Entonces, ukhamaraki jiwasanakaxa, akanxa, aymaranakaxa, y juk'ampi qhichwas, guaraníes, tupi guaraníes, son 40 y más nacionalidades, ukham utjistux aka, aka Kullasuyu markan kullaka, ¿no? Pero jupanakaxa, janjamaraki jiwasataki mä amuyu jupanakaxa, aka bastante profesionalnaka utjapxaraki, pero jupanakaxa, janiw kapasapkiti presentasiri sañani, aka mä irpañataki, aka Bolivia marka, o Kullasuyu marka, ¿no? Pero eso sí, jiwaspur jisk'achasiñatakisti, kusapxaraktan, ¿no? Pero jan ukhamanak utjaspati, ¿no? Ichaqa kunjamsa jupanakaxa mayast'asipxixa, a ver, yaqha tuqit jutiri, inquilinos sañani, siemprepiniw amtañaw wakisispa, aka jilata Felipe Quispe Mallku sat, mä pachanakan akanxa huelga de hambrenkapxänku, inay jumax kullaka amtaskpachäta, ¿no? Entonces, chiqpachansa, janiw inquilinox apnaqkistaspat sasin, chiqpachansa ukhamay kullaka, ¿no? Jichhakamasa mä ukham yaqha tuqit jutiri tumaykunaka kikipini jiwasaru apnaqaskistux. Jiwasasti, janiraki jiwasa ukañkamasti jisk'achasiskan ukhamakiraki kullaka, ¿no? Entonces, ukhamakit kularañjam. Jichhüra aka urunakanxa ukhama mayast'asiñan satänay, ni mayast'asirjamätanay. Pero ukat ichaqa ratuy mayniruxa sipit t'awayxapxix, ¿no? Khitis ukaxa, este, el Andrónico, ¿no? Jichha kunjamsa, a ver, Samuel Doria Medina waythapawayxix. Jiwasasti, jichha ukampix, jupax kusisi, ¿ve? Entonces, jichhax kamachañänis jiwasa, ojalá, askixay sataskchix, jiwas aymarpur mayast'asiñan sataskchix, ¿ve? Jichha ukhama jiwasarux mä traición ukham lurawayxistuxa, aka jiwas aymar markasarux kullaka, ¿no? Entonces, nataki janikjamaki razonjamäkiti. Entonces, nax siristwa, kunapasa kawkipasaya, jupaxa niya mä traidor sas ukham uñt'ataxchixay. Entonces, jiwasaxa mayast'asikipiñäni, aymarjama, kamachkarakiñäni, kuns kamachksnat anchitaxa, y hasta más kunapas kawkipasa, mayast'asiñäni aymaranaka. Más uka partirukipini jaquntxchiñäni. Jay, ukhamaw amtax utji yaqha provincianakansa kullaka Juana. Waliki jilata Sabino, ukatsti tukt'añataki kamsnasa jilata, markachirinakaru, jilatanakas ist'asipkaraki. No, siristwa de que, a ver, taqpacha qharusa markatrakipinirakix, ¿no?, aymaranakax jilapxtan, juk'ampisa jichhürunakanxa mamanaka juk'ampis nayranxapxi, mamanaka juk'ampi jilxapxi chachanakatsipansa, ¿no? Entonces, mamanakas ukhama arst'asinipxarakispa, ¿no? Porque anchita mä dialogan, entonces, jutt'apxaspa, visit'ir, aksar, kuntianak parlt'iris, ¿no? Hay veces mamanakaxa wal sufripxaraki trabajonakansa, hasta familiapin sufripxiw kullaka, ¿no? Entonces, ukhamaraki aka ciudadansa, mä alxt'asiñampis, mischhupxi, ni autonaka jan aptañ munkit, ni micronaka jan aptañ munkit, ni minibuseronaka jan aptañ munkit, ¿no? Entonces, jupanakax siquiera ukitanak reclamt'asipxarakispa, ¿no? Entonces, ukhamakiraki jay mä k'itasa, mä transportista o choferunakasa, ist'asirakchiñanix sasaw sirisna, kullaka Juana, ¿no? Entonces, mamanakapinirakiwa, mä sañäni mä qullqsis imaraki, ¿no? Entonces, ukham mä wawanaksa uywararaki. Ukhamaspa kullaka Juana, entonces, naxa qhipuru purt'anirakirista, entonces, ukatka kunjamsa, kuna arunaksa provincia Loayza, provincia jata achunuwaraki kullaka Juana. Waliki jilata Sabino, yuspagart'atata purt'anitamatxa, jutirinakan purt'anirakita, pachasank'aki ujali. Ukhamaw kullaka, qhipurkamay kullaka. Waliki, ichaqa,